Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Me visto según la última moda. Di ñhe ngu ar ngötsꞌi ya mꞌu̱i nthe. Ma hmöteꞌi, ma tsi mu̱iꞌi. Tange, temu̱, teme ya dutu ga he? Gi hye ir nthe nxa̱ge ar ꞌbospi, ne ir xayu ar kꞌangi xi nzi. Gi hye ir nthe nxa̱ge ar ꞌbospi, ne ir xayu ar kꞌangi ntsꞌe̱di. Gi jaki ar möte, gi faxki, ga jwahni nꞌar ka̱tꞌu̱yuga. Gi nka̱tꞌi nuna ar korbata nka̱tꞌu̱yuga, ar kꞌangi ko ya tꞌolo ꞌñu. Kwa xa̱hmö nunar the̱ni ntho̱de ko ya tꞌolo punto, ꞌbe̱tsꞌi. Pe nuna ar nto̱de, hingi nthe̱wi, tsa̱wi ar xayu. Gi yemege, ma jöꞌi, nege gi ma xi hñö, ngu nzambꞌu̱. Gi titꞌi ya ze̱xthi xi mpothe, pe oxki titꞌi ya ze̱xthi xi nkafe. Nogi ne, ma hmöteꞌi, ma tsi mu̱i. Nuna ar hñethebya ya ñꞌo̱ho̱ da ñhe ya xayu, otho ya boto. A, nubu ya kasu̱, ndesu bi thogi 10 ya je̱ya, di hñe ngu ar ngötsꞌi ya mꞌu̱i. Ar za, ya da jwadi, gi hyantꞌu̱gi. Gar na hogu jöꞌi, gar na hogu mu̱i. Ngu nzampꞌu̱.